އަނެއް ސުވާލަކީ، ތިބޭފުޅުން ދެން އިތުރަށް ކުރައްވަނީ ކޮން ކަމެއްތޯ؟ މިސާލަކަށް، ރަމަޟާން މަހުގެ އެންމެ ބޮޑަށް އެންމެ ގިނަ ބަޔަކު ދަންނަ ކަމަކީ ކޮބާތޯ؟ ޤިޔާމުއްލައިލް. އެއްވެސް ޝައްކެއް ނެތް، ޤިޔާމުއްލައިލިއަކީ ރަމަޟާން މަހު ވަރަށް ޚާއްޞަވެސް އަޅުކަމެއް. އަދި އާއްމު މޫސުންތަކަށްވެސް އެންމެ މާތް އެއް އަޅުކަން. ސުންނަތް އަޅުކަންތަކުގެ ތެރެއިން އެންމެ ޘަވާބު ބޮޑު ޢަމަލަކީ ޤިޔާމުއްލައިލް ކަމުގަ ޢިލްމުވެރިން ވިދާޅުވޭ، ޤުރުއާނާ ސުންނަތުގެ ދަލީލުތައް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ބަޔާން ކޮށްދޭ އެކަން. އެހެންވީމަ ލޮބުވެތި އަޚުންނާ އުޚްތުން، އަޅުގަނޑުމެން ޖެހޭ ރޭއަޅުކަމަށް އަހައްމިޔަތުކަން ދޭން. އާއްމު މޫސުންތަކުގަ ނުކުރެވުނަސް، ބަރަކާތްތެރި ރަމަޟާން މަހުގަ ކޮންމެ ރެއެއްގަ ޤިޔާމް، އަދި ވަކިން ޚާއްޞަކޮށް ފަހު ދިހައެއްގަ، ފަހު ދިހައެއްގަ ޤިޔާމުއްލައިލް އަޅުގަނޑުމެން އެއްވެސް ހާލެއްގަ ދޫކޮށްލާގެން ނުވާނެ. ވަރަށް ގިނަ ބޭފުޅުންނަށް ސުވާލު އުފެދޭ، ކޮން ޤިޔާމެއްތޯ، ކޮން ނަމާދެއްތޯ ތިމަންނަ ރޭގަނޑު ކުރަން އެންމެ އައުލާވެގެން ވަނީ؟ ތީގެ ތެރެއިން ބައެއް ބޭފުޅުން ކުރައްވާނީ ތަރާވިޙް ނަމާދު. އަނެއްބައި ބޭފުޅުން ކުރައްވަނީ ދަމު ނަމާދު، ތަހައްޖުދު. އަނެއްބައި ބޭފުޅުން ދެ ނަމާދު އެއްކޮށް ކުރައްވާ. ވަރަށް ގިނަ ބޭފުޅުންނަށް ސުވާލު އުފެދޭ، ކޮން ނަމާދެއްތޯ އެންމެ މުހިއްމީ؟ ކޮން ނަމާދަކުންތޯ އެންމެ ސަވާބު ލިބޭނީ؟ ނުވަތަ ކޮން ގަޑިއެއްގަ ކޮން ގޮތަކަށް ކުރެވުނީމަތޯ އޭގެ ފައިދާ އެންމެ ބޮޑަށް ލިބޭނީ؟ ބައްލަވާ. ޤިޔާމުއްލައިލް މި ނަން ކިޔެނީ އިޝާ ނަމާދަށް ފަހު ފަތިސް ނަމާދާ ދޭތެރޭގަ ކުރެވޭ ސުންނަތް ނަމާދުތަކަށް. އެ ނަމާދު އިޝާ ނަމާދުން ފަށާގެން އިރާކޮޅުގަ އަޅުގަނޑު މިކުރާ ތަރާވިޙް ނަމާދުގެ ނަމުގަ އެގޮތަށް ކުރި ނަމަވެސް ޤިޔާމުއްލައިލް ކުރި ކަމަށްވާނެ. މާނައަކީ ސަވާބު ލިބޭނެ. އެކަމަކު އޭގަ ރަނގަޅު ގޮތަކީ ކޮބާތޯ؟ ތަރާވިޙް ނަމާދު ކުރާ މީހަކު އިމާމު މީހާއާއެކުގަ ފަށާ ގޮތަށް ގޮސް އޭނާ ނަމާދު އެއްކޮށް ނިންމުން. އޭރުން އޭނައަށްޓަކާ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެރޭގެ އަޅުކަން ލިޔުއްވާފި. އޭނަ ރޭ އަޅުކަން ކުރި މީހަކަށް ވެއްޖެ. ސަވާބާ ދަރުމައިގެ ޙައްޤުވެރިޔަކަށްވީ. ފަހު ދިހައެއްގަ ކޮންމެ ރެޔަކު ތަރާވިޙް ނަމާދުގަ ބައިވެރިވެ ނަމާދު ކޮށް ނިންމާފިނަމަ، އިމާމް މީހާއެކުގަ ސަލާން ދީފިނަމަ، އޭނައަކީ ޤިޔާމުއްލައިލް ކުރި މީހެއް. ޤިޔާމުއްލައިލްގެ އަޖްރާ ސަވާބު ލިބޭ. އެކަމަކު ވަރަށް ގިނަ ބޭފުޅުންނަށް ސުވާލު އުފެދޭ. ކޮބާތޯ ދަންވަރު ކުރުމާ އިރާކޮޅު ކުރުމާ ހުރި ތަފާތަކީ؟ އެއްވެސް ޝައްކެއް ނެތް. ރޭ އަޅުކަމުގެ އެންމެ ސަވާބު އިތުރު، އެންމެ މާތް ވަގުތަކީ ދަންވަރު. މީހުން ނިދާފަ ތިބޭ ގަޑީގަ. އެގޮތުން ތަހައްޖުދުގެ ވަގުތަކީ އެއީ ރޭގަނޑުގެ ތިންވަނަ ބައި. ފަޖުރު ލުމާ ޖެހެންދެން އެވަގުތުގަ ރޭއަޅުކަން ކުރެވޭނަމަ، އޭގެ ސަވާބާ ދަރުމަ މާ ގިނަވާނެ، މާ ބޮޑުވާނެ. އެކަމަކު، އެ ނަމާދު އެމީހަކަށް ކުރެވޭ ފުރިހަމަ މިނަކު. އެހެންވީމަ، ތަރާވީޙް ނަމާދު ނުކުރައްވާ ބޭފުޅުން، ނުވަތަ ފަހު ދިހައެއްގަ ރޭއަޅުކަން އެންމެ ފުރިހަމައަށް ކުރައްވަން ބޭނުންވާ ބޭފުޅުންނަށް އޮތް ގޮތަކީ، ދަންވަރު އިޝާ ނަމާދަށް ފަހުގަ އައިސް އަރާމުކޮށްލައްވާފަ، ދަންވަރު ތެދުވުން، ތެދުވެ ތަހައްޖުދު ނަމާދު ކުރުން، ދަމު ނަމާދު ކުރުން. އަނެއްކާވެސް ސުވާލު އުފެދެނީ، ތަރާވީޙް ނަމާދު ކޮށްފަ، ދަމު ނަމާދު ކޮށްފަ، މި ހުރިހާ ނަމާދެއް ކުރެވިދާނެތޯ؟ ޖަވާބަކީ ވަރަށް ފަސޭހަ. ހުރިހާ ނަމާދެއް ކުރެވޭނެ. އެހެނީ، އިޝާ ނަމާދުން ފަށާގެން ފަތިސް ނަމާދާ ދޭތެރޭގަ މި ކުރެވޭ ސުންނަތް ނަމާދުތަކަކީ ރޭއަޅުކަން. އެމީހަކު ބޭނުން ވަރަކަށް ކުރެވޭނެ. އެކަމަކު، އެންމެ ސަވާބު އިތުރު، އެންމެ މާތް ގޮތަކީ ކޮބާތޯ؟ އެގޮތަކީ، އެކި މީހުންނަށް ތަފާތުވާ. ކޮންމެ ބޭފުޅަކުވެސް އިޚްތިޔާރު ކުރައްވާނީ، އެބޭފުޅަކަށް އެންމެ ރަނގަޅަށް، އެންމެ ފުރިހަމައަށް އަދާ ކުރެވޭ ގޮތެއް. އިރާކޮޅުގެ ތަރާވީޙް ވަގުތުގަ އެ ނަމާދު އެންމެ ފުރިހަމައަށް ޚުޝޫޢު ޚުޟޫޢާއެކުގަ އަދާ ކުރެވޭނެ މީހުން އެވަގުތުގަ ކުރުން އޭނައަށް އެންމެ ހެޔޮކަން ބޮޑު. ދަންވަރުގަ ތެދުވެ، ދަންވަރުގެ ނަމާދު ދަންވަރުގަ ކުރެވޭނެ މީހުންނަށް އެންމެ ހެޔޮކަން ބޮޑީ އެގޮތް. ދެވަގުތުގަ، ދެވަގުތުގެ ނަމާދުގަ ބައިވެރިވުން ހުއްދަ، މައްސަލައެއް ނޫން. އެކަމަކު، އެގޮތަށް އެ ނަމާދު ކުރާނެ ނަމަ، އަހައްމިޔަތުކަން ދޭންޖެހޭ މުހިއްމު ނުކުތާއެއް އެބައޮތް. އެކަމަކީ، ތަރާވީޙް ނަމާދުކޮށް ނިމުމުން ދެން ވިތުރީގަ ބައިވެރި ވެގެން ނުވާނެ. އެ ހިސާބުން އޭނާ ރޭއަޅުކަން ކުރަން، ރޭގަނޑު ތެދުވެ ނަމާދު ކުރަން ގަސްތުކޮށް ނިޔަތްގަނެފަވާނަމަ، އޭނާ އެ ހިސާބުން އެ ނަމާދު ހުއްޓާލާފަ ގެއަށްދާނެ. އަދި ދަމު ނަމާދުގަ ބައިވެރިވެ، ދަމު ނަމާދު ކުރުމަށްފަހުގަ އެންމެ ފަހުން ފަތިސްވުމުގެ ކުރިން ވިތުރި ކުރާނެ. ވިތުރީއަކީ ރޭގަނޑުގެ އެންމެ ފަހުގެ އަޅުކަމުގަ ހެދުން ސުންނަތްވެގެންވާ، އެގޮތަށް މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އިރްޝާދު ދެއްވާފަވާ އަޅުކަން. އެގޮތަށް ކުރުން އެންމެ ރަނގަޅީ. ކިތައް ރަކުޢަތްތޯ ތިބޭފުޅުން އަދާ ކުރައްވަން އެންމެ ހެޔޮކަން ބޮޑުވެގެން ވަނީ؟ އެބޭފުޅަކަށް އެންމެ ފުރިހަމައިން އެންމެ ރިވެތިކޮށް ރޭގަނޑުގެ އަޅުކަން އަދާ ކުރެވޭ އަދަދެއް އެބޭފުޅަކު އިޚްތިޔާރު ކުރައްވަން. މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވައާލިހި ވަސައްލަމް އާދަވެގެން ރޭއަޅުކަން ކުރައްވަނީ އަށް ރަކުޢަތް. އަށް ރަކުޢަތް ރޭއަޅުކަން، އަދި ތިން ރަކުޢަތް ވިތުރި، އެގޮތުން އާދަވެގެން ކުރައްވަނީ 11 ރަކުޢަތް. އެކަމަކު ބައެއް ފަހަރު އެކަލޭގެފާނު 13 ރަކުޢަތް ކުރައްވާފަ އެބަހުރި. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދެ ރަކުޢަތުން ފަށައިގެން 2، 4، 6، 8، 10 ރޭއަޅުކަން ކުރެވިދާނެ. އެބޭފުޅަކު ނުވަތަ ކޮންމެ ބޭފުޅެއް ވެސް އެބޭފުޅަކަށް އެންމެ ފުރިހަމައިން އަދާކުރެވޭނެ އަދަދެއް އިޚްތިޔާރު ކުރުމަކީ ރަނގަޅުވޭ. ވަކިން ޚާއްޞަކޮށް ފަހު ދިހައެއްގަ ވީހާ ފުރިހަމައިން މި އަޅުކަން ކުރަންޖެހޭ. މި މައުޟޫ ނުކުތުމުގެ ކުރީގަ އަޅުގަނޑު އެބައިން އަޅުގަނޑުގެ އަމިއްލަ ނަފްސަށް ވެސް ތިޔަ ލޮބުވެތި އަޚުންނަށް ހަނދާންކޮށްދޭއްޗެއް. އަޅުގަނޑުމެންގެ ވަރަށް ގިނަ ޒުވާން ކުދިން ނުވަތަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ބައެއް ބޮޑެތި ބޭފުޅުން ވެސް ވަރަށް ބިޒީކޮށް އުޅުއްވަނީ. ރަމްޟާން މަސް ވެސް އެހާ ބިޒީ. ފަހު ދިހައެއްގަ ވެސް ބިޒީ. އެކަމަކު އެ އަވަދިނެތިކަމުން ނުކުމެވެން ނެތް، ސަލާމަތް ވެވެން ނެތް މީހުން އެބައުޅޭ ޢުޛުރުވެރި، ވަރަށް ބިޒީކޮށް ޑިއުޓީތަކުގަ ވަގުތު ހޭދަ ކުރައްވަން ޖެހޭ ބޭފުޅުން އެބަ އުޅުއްވާ. އަޅުގަނޑުގެ ނަސޭހަތަކީ، އެއްވެސް ބޭފުޅަކު މި ބަރަކާތްތެރި ދުވަސްކޮޅުގަ، މި ފަހު ދިހައެއްގެ ތެރޭގަ ރޭއަޅުކަން ދޫކޮށް ނުލައްވާށި. ތަރާވީޙް ނަމާދު ޖަމާޢަތުގެ ބައިވެރި ނުވެވެންޏާ، ދަމު ނަމާދަށް ލަސްކޮށްލާށި. ދަމު ނަމާދު ޖަމާޢަތުގެ ވެސް ބައިވެރި ނުވެވެންޏާ، އިޝާ ނަމާދު ފަހުން ފަސޭހަ ކަމަށް ވާނަމަ، އިޝާ ނަމާދު ފަހުން ދެ ރަކުޢަތް، ހަތަރު ރަކުޢަތް، ނުވަތަ ހަ ރަކުޢަތް، ނުވަތަ އަށް ރަކުޢަތް ކޮށްލައްވާށޭ އަމިއްލައަށް. އަދި އެވަގުތުގަ އެ ނަމާދު ކުރަން ދަތިކަމަށް ވާނަމަ، ރޭގަނޑު ދަންވަރު ފަތިސްވުމުގެ ކުރިން އެންމެ މަދުވެގެން ދެ ރަކުޢަތް ނަމަވެސް ކޮށްލައްވާށޭ. ދެ ރަކުޢަތް ރޭއަޅުކަން ނަމާދެއް، އެއަށްފަހުގަ ވިތުރީގެ އެއް ރަކުޢަތް ނުވަތަ ދެ ރަކުޢަތް، މުޅިއެކު ފަސް ރަކުޢަތް، އެހާ ވަރުވެސް ދޫކޮށް ނުލައްވާށޭ. ކީއްވެގެންތަ؟ ސަބަބަކީ، ފަހު ދިހައެއްގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ލައްވާފަވާ އެންމެ ރޭން އެއީ، އެންމެ ރޭ ލައިލަތުލް ޤަދްރު ވިލޭރޭ. އެ ރޭގެ ސަވާބުން މަޙްރޫމު ވެއްޖިއްޔާ، އެމީހެއްގެ މުޅި އުމުރު އޭނަ ގެއްލުނު ފަދަ އެހާ ބޮޑު ރޭ. މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޙަދީޘްފުޅު ކުރައްވާނެ، من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ލައިލަތުލް ޤަދްރު ވިލޭރޭގަ އީމާންކަމާ އެކުގަ، ސަވާބުގެ ނިޔަތުގަ، ނިޔަތް ޚަލާޞްކޮށްގެން އިޚްލާޞްތެރިކަމާ އެކުގަ، ޤިޔާމުލް ލައިލި ކޮށްފި މީހަކަށް އޭނަގެ އިސްވެދިޔަ ހުރިހާ ފާފައެއް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ފުއްސަވައިފި. އަޅުގަނޑުމެން އުއްމީދު ކުރަން އެންމެ ކުޑަމިނުން ހަތަރު ރަކުޢަތް ނުވަތަ ދެ ރަކުޢަތް ނުވަތަ ހަ ރަކުޢަތް، އެ މަދު އަދަދުވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ ކިބައިން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ޤަބޫލު ކުރައްވާތޯ. އެހެންވީމަ ބުރަކޮށް އުޅުއްވާ ބޭފުޅުން ވެސް ނުވަތަ ބަލިހާލުގަ އުޅުއްވާ ބޭފުޅުން ވެސް ދެ ރަކުޢަތް ނުވަތަ ހަތަރު ރަކުޢަތް ދޫކޮށް ނުލައްވާށޭ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ޙަޟްރަތުން އެކަލާނގެ ދަރުމަޔާ ސަވާބަށް އެދި އެ މަސައްކަތް ކުރައްވާށޭ.